Kita sudah. Nah, nah, Mak. Dek, mundur dikit, Dek. Nah, ini sticknya. Kejadiannya di mana, Pak, waktu itu, Pak? Lagi mandi di mana, Pak? Pak Mancik, Pak Aman. Oh, lagi di sini mandinyo. Celano Bapak digantung di. Ah, celana gantung sini. Heeh. Terus bisa ketahuan maling itu? Ini masuk lagi dari bawah rumah. Oh, dari bawah situ. Oh, iya. Aku ke sini, aku ke sini. Heeh. Nah, dia pula ke sana tuh. Ada yang ke sana sudah tuh. Iyalah, dijenguk anak Bapak lari tuh, ye. Kejarlah anakku. Bapak melok ngejar juga, refleks Bapak nih ngejarnyo tuh, ye. Mana Bapak? Situ loh. Oh, situ. Ya sudah. Di sini, ya. Kejadiannya jam berapa itu, Pak? Jam habis maghrib. Nah, ini Jumat malam Sabtu itu kan. Jadi mereka ini saling tarikan ini, saling tarikan, ditariknyo sepan itu. Duit itu dalam celano kan. Nah, dikejarlah oleh dia ini, akhirnya dia, ya, sama anaknya. Ya, sama mamak juga. Iya, aku juga. Namanya, sama Mamang namanya, Mamang. Sama Mamang ini ngejar juga, tapi dia dicampak. Dikejarlah dia oleh uwong lain juga. Nah, setelah dikejar oleh lain, dia ini parahnya kejingokan pada malam itu. Nah, jadi diduga begal oleh masyarakat ini. Awalnya, awalnya, awalnya begal. Karena kondisi Bapak berdarah. Ya, kan hampir sama dengan begal juga itu. Hampir dengan begal juga kan, wong narik-narikan itu, ini juga sama bae. Begal juga di motor juga kan narikke tas. Kan sama artinya posisinya begal dengan itu. Curas. Iya. Untuk terduga pelaku sudah diperkirakan samo ya, Pak RT? Karena Bapak dua kali. Diperkirakan ke samo kareno ado isu-isu jugo, isu positif dari saksi-saksi bahwa yang pertamo itu dio jugo pelakunyo. Sudah buat laporan, Pak RT? Untuk ini sudah duo kali ke Polsek. Hari ini sudah janji jam 1 hari ini ditunggu di Polsek sana untuk di-BAP. Jadi kampung. Ini mamak ini kalau ndak salah umur sekitar 65, 70-an. 70 tahun, ah? 68 tahun, yang ndak layak diambek ininyo, harus dibantu, tahu-tahu dio diambek mak itu. Jadi, geram sekali masyarakat. Jadi, dengan bantuan sekuat tenaga, masyarakat di sini hampir 2 malam turut, 3 malam turut-turut ini kumpul, kumpul di sini, membantu. Kemudian, ada juga sumbangan-sumbangan untuk mengembalikan dana itu, selain untuk ongkos-ongkos juga. Aduh, Pak, Bapak jadi korban begal ya, Pak? Bukan. Apa? Ini duit tu paling wong. Oh, duit Bapak, Pak. Itu kejadiannye kapan, Pak? Dari malam apa? Jumat. Jumat malam Sabtu. Jumat malam Sabtu. Ya, ndak salah ya. Senang Jumat malam Sabtu ya. Waktu itu Bapak lagi ngapo nih, Pak? Lagi duduk nak mandi. Heeh. Nah, celana aku tu duduk di pinggir rumah tu di paku. Iya. Aku duduk di paku kan. Heeh. Nah, duduk di paku itu. Heeh. Rupa dia yang pemaling ini dalam ngintai. Heeh. Dalam ngintai ini. Dalam ngintai tadi kan, apa namonyo, dia ni duduk di situ dah, di tempat rumah wong itu duduk, orang luar duduk tu. Heeh. Duduk di taman. Ah, iya, bukan taman, bukan. Bukan, ya? Rumah cik ya. Heeh. Ya. Jadi dia ni ngilang, dia ngilang, rupa dia ngilang tadi, yang sikok tadi masuk bawah rumah. Dari bawah rumah. Iyo, masuk bawah rumah. Terus tadi aku, aku tadi nak ngambek, sibuk mandi, nak mandi. Nah, laju. Duit aku tu di airnyo. Dari bawah rumah tu. Bapak ngelihat kejadian waktu dia ngambek duit itu? Dia jingok aku. Heeh. Kelihatan jingok. Anak aku yang jingok tu. Heeh. Anak aku yang jingok tu. Terus Bapak, reaksi Bapak waktu tahu duit Bapak diambek tu? Langsung Bapak kejar? Anakku ngejarnyo. Anak satu aku ngejar pula, aku pula kejar. Ini tangan Bapak ni biso luko ni ngapo ni, Pak? Ngejar tadi, aku ni jatuh. Numbur, kaki aku numbur semen. Oh, saking paniknyo tadi melok ngejar Bapak ni, ye? Nampak laju, sungkuh, berdarah. Hidung. Hidung berdarah. Heeh, tangan? Tangan, oh, bengkak. Tangan bengkak ni. Oh. Iya ampun, sampai tebiru kayak itu, Pak, ya? Sudah dibawa ke dokter ini, Pak? Sudah tadi. Apo kato dokter, keseleo atau apo nih? Ini ubat tadi, ini, banyak banget ya. Oh. Pak, itu duitnyo berapa? Berapa, Pak? Hah? Yang hilang tu berapa duitnya? Duitnya? Kita tu nak parak sejuta tu. Berapa? Nak parak sejuta ni. Parak sejuta. Itu hasil apa, Pak, dari? Hasil kayu, ngawak-ngawak kayu ni, nak macam kayu ni lah. Begawe apa, Pak, sehari-hari, Pak? Gerobak kayu yang ngantarkan gerobak kayu itu dio. Misalnyo orang beli kayu, dio ngantarin. Pak, kita lah sering kemalingan ini? Kuli lah, kuli. Lah berapo kali, Pak, kite? Dua kali sudah. Sering kemalingan. Duit itu hasil berapa lama nyimpen nih, Pak, yang hampir 1 juta itu? Ade kite, kite cak ini, 2 bulan tu. 2 bulan. Rencananye nak dipakai apa duit itu, Pak? Nak menai rumah aku tu lah, nak beli papan, cara tu. Nak bener rumah, eh? Iya, nak menai rumah kan, tahu kejadian itu. Kalau untuk pelakunyo sendiri, Bapak kenal ndak? Ada asing ndak mukonyo? Apo baru nyingok itulah? Sempat ngeliat ndak rainyo pelaku? Idak aku tu. Idak ngeliat. Idak lihat, idak. Cuma ado yang ini, ado yang tahu. Cuma ngeliat pas dia larinya bae, Pak? Iya, tahu ada orang larinya. Nak parak sejuta, Pak. Parak sejuta? Nak parak sejuta, nak parak sejuta. 800 mantapnyo, Mama. Iya, 800. Nah. Mantap kalau 800. Pak, dia tahu dah, dua kali sudah. Dua kali. Yang pertama 4 juta. Ah, diduga wong itulah. Diduga pasti mereka itulah. Ngulang lagi ke tempat. Dan banyak isunyo jugo, ada yo. Isunyo beliau ini yang pertamo tu katonyo bukan empat, tujuh. Dio ni nyimpan dalam celano bae. Kareno dio ini aktivitasnyo tiap hari sampe malam. Jadi dimasuk dalam celano tu lah ininyo. Apo namonyo tu si duit, duit. Duit ini. Nah, kan ini digantungkan ke ininyo. Nah, waktu itu mak itulah hilangnyo. Tapi dak ketahuan. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.